Alban Douglas chiu piuniu raokhai, ladjan sa chine bamme chiu-e. Siga raithubo gu piu sara, Arapiu Jesu Khrista niu cross riga singchai riga saikhai bonsa, kadihmai ladjan thiukhai dekhao kamme chiulo. Paniu, paliuniu din bamjiu paliu simakge, paliu mao kuak khailo chiu. Arapiu Jesu niu singchai riga bamniu kadihmai pakhiangna maosa kuak khai, kuak khai leng sinpad khai mide. Thainai pakhuga malan nao mi hina, patu sa kuak khai mide. Paliuniu din bamniu simakge kuak khailo chiu paniu siboga ladjan ladkengsa dinpad mine chiu ladjan pasat kha. Niaga piuga, malummaidung, parun, paronna patu ladjan thiurabo lam phangga Corinthia makha Paul niu chiu dinkhai-e. First Corinth 11 gu 31ga chiu dinkhai-e. Siga aliu phuisai 11 gu 31ga chiu dinkhai-e. Aliuniu, aliu ronna maning suan nalu sai, Tingwang gu ladjan hangga aliu wang lakge chiu-e. Haise paniu Rapiu gu malut chiubo lam phan jine. Aliu ronna aliu lam phangga ladjan thiu mui de thiulo sai, aliu ringting se, thainai iniu ringbo tetheng ringlo lo simakge chiudi sibo kak kilungga, nangleng ringra nang pikhaibo karingting kak sa tethenglo. Mai hina si bam sune. Karingting kak sara, lungkung gapna saila makak rune. Theng madum se, hatheng dabo chiubo mai di hai. Sijeng suniu, parun paronna sibo paleng pikhaibo ringting kalungga ladjan thiu mui chiulu sai, Tingwang ladjan hangga wanglai chiu-e. Hanai paronna patu ladjan thiu mak kangse paliu diu thiujiu, patu ladjan thiukhai makjiu lung bam kang hise, pa malan la mak nang sai, sai malan mak lungga pa Tingwang gu lad, karingting naloi misai pa Tingwang gu ladjan hangga mao makjiu wang rade. Malum malum kangna ladjan ga wang mi tadi tu, bema judgment tathun leng para wang mirabo-e. Chiujiu paringting lungli nang makjiu paronna patu ladjan thiukhai makjiu, i de kum mailo chiu, paronna patu ladjan thiukhai makjiu bam kang saikhai nang sai, pa ringsu radi, tingtheng jeng sairabo ladjan leng pa ringsu mirabo-e. Sisu parun, paronna patu ladjan thiu mui chiululo chiu dinde. Malut thiura leng wang tadi, nang ronna patu ladjan thiulo, i thiubui ma thiubui maklo, i de kum mailo chiu makumlo chiu Paul niu thiurabo-e. Nang ronna nang patu ladjan thiulo, thiu mui makge sai, nang Tingwang ladjan hangga wang lakge. Ladjan thiu muilo sai, nang Tingwang ladjan hangga wang lakge chiu dinkhai-e. Parun, paronna patu ladjan thiurabo lam phangga, ladjan palamne. Sum mapiu gana, mai hinatu ladjan thiurabo se, sona dinra piuniu, bema judgment lamga dinkhai sune chiujiu, malummai hinase, malummaidung khangra ladjan thiubi di, tathuon leng ladjan thiubi rabo-e se, chiuralo chiujiu sona dinkhai sune, sai, madai mapiu gana jat hinatu ladjan thiu lap, khanggan sona dinkhai sune, kami nai, mily tu khailang mase, khaitam pamse, sibo ladjan se, kadihmai na pakhiangtu ladjan thiurabo gu rachamme. Mangiubo piuniu, Israel maitu khang ladjan thiurabo-e chiu-e. Dekum ladjan thiu khailo. Hai Israel maitu ladjan thiurabo ra khaimai thainai gu topic ra khaimai. Lamra kona habo jengsu, dara raleng khaidam makge. Kanu raleng pira kam sune. Hai, sisangga, charuk piuniu, mazadung khang ladjan thiurabo-e, haira larabo-e. Mazadung khang ladjan thiurabo-e. So mazadung khang de kamne sa patura, kadih damsu tu, Satan se, Satan tu se, kadih damsu gapsuniu patu ladjan thiulu chamijai kha, Tingwang niu kadin khai mide. Chamijai sira Satan nang-e. Peter Paul chiudi khai, Satan nang-e. Aliu lengmai, Thessalonians di dine, aliu lengmai, chamijaise. Chiudi, Satan tu khairabo chamijai se gu ramaise, de kamne su gu ralo. De kamne Satan na siga sai cham ralo. Palamra. Puibo piu chunning ga tin bammai tu kasa sibo nai kheng cham ra mide. Tingwang chunning tin kang Tingwang bam ga wang ra de. Ladjan si wang mi rabo-e. Sijeng suna, tamiubo ga paniu tu ra khai na mara. Dasu kadin hai mide. Chane bai pu kana. Pangam kam sa da sai mi na ka. Pangam kam kadihpiriga nuan tin lujiu, Tingwang tu luni makjiu, tin tin sai mi na kang tu. Ladjan thiurabo-e sibo-e. Sibo ladjan sa kanam tu ara ra pina ra khai sune. Chiusai, aliu ladjan sa wang rabo sa nang din ni ga da lo. Aliu Christian maidung ka, Tingwang Jesu Khrista sai sui nu kang ra, aliu ra, bema judgment leng aliu ra kadin rabo dung kang ni. Malum lun kang ra bema judgment sa aliu gu-e. Chiurejiu, Tingwang ning makbo tin da bam dung kang sara. Ladjan sa de khawang lo. Pangam kam sa da sai mi na ka. Tingwang gu ladjan nai sa. Duipui ni di pipad rabo-e pakhuga sai khaibo sa. Pabam patam dao sai khai pipad kam mi rabo-e chiu-e. Kadih hangga sai khai kang di. Pipad kam mi rabo-e. Sisu ladjan sa chiujiu pasin parin, pasin parin kam wang rabo-e. Tingwang gu sa siniu thainai aram gu I, atu topic piu khailo, so committee kang dinkhai sajiu, nang piu khailo silo, siniu so I piujiu, karai nara. Kabinbo, Tingwang na thiujiu binbo lamphang lung raleng chiujiu, thaikhaibo-e. Idi aliu gu Christmas gu topic sa, Christmas gu theme sa, piukhaibo sa, sidi niu piukhai de. Phuikhai bia sibo gu sara. Tingwang na piu leng sa, kuthubo jang sa, Jesu sa leng kuthubo jang sa Tingwang na pi mibo. Pumtan pikhiang sa pagu pikhai mibo. Pamibo leng di, pabam leng di, wanglan bam leng di, pikhiang thap leng pikhai misu. Rapiu Jesu sa pikhiang na pumtan bam mibo. Niu su thainai sibo gu sai sui yang sai, ladjan sa din sai pathao tiang rabo-e, sa lung suna Tingwang paokhaibo chiura mine, chiujiu su, sa ladjan lamphang ga khaila mide. Chiujiu, thainai speaker thiu wang, sonai speaker thiu wang, thainai, thainai chun da. I kadi, assistant pastor piu nai sa. Mara maki ra khangna, theology makjiu theology rak de. Ji mai rak ba kane nai nai bo. So theology rak bijiu, ra ni ni ra bambo-e. Sonai sai katidu khangna. Rachun rakhai rabo-e. Anai gu rachun ning ra wan rabo chiu rabo-e. Chiudi, haiga raokhaibo gu ladbam sai suijiu, aliu di kadin sun lujiu sonai gu rarao, rawang rabo ladbam sai jekhao kumla rawang ralo. Tuhoi paphi bang chiujiu rakhaibo-e. Radi rakam nai. Chiujiu tatu rakhaibo lungga sonai rawang rado kang siniu haikumjiu rawang rabo de chiu point ga din, din kiang khaibo-e. Sisu dinpad miboga, ladjan sa chane bamme, chane lungga aliu jekhao gu ladjan dao ralo, chiujiu aliu mai hiniu kadin bam raleng. Ladjan bam rakhan sai, aliu Christian tu kang lada, Khrista tu malum tu kang lada. Bema judgment na kadiubo aliu leng na. Chariu ngin thiubo kheng rabo gu ladbam maliang de. Yesu aliu mai hina. Sonai gu tinduan ga kadin mui de kadin raleng de dinkhai ye. Chiukhai mai thin de tingna tata pi ga thiu.